إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса: АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг АллахӀ Делан дош ду, Делан къамел ду. Делан дош дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила. Шу нагахь санна, اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хила. Шу нагахь санна иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, عليه الصلاة والسلام, муьтӀахь хилларга, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, Дала и толам ма баьккхинчарах дойла вай. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала мел кхоьллина долуш долу хӀума, АллахӀ Делан амарра хезча сиха и кхочушдан сема ду. ЦӀа гӀопаллехь дац уьш. Массо а хӀума Далла тасбихь деш ду. АллахӀ Делан амарра и кхочушдан семий ду уьш, адам доцург. Адам ма гӀопаллехь ду. Цундела вай Къуръанехь тидо йича, АллахӀ Делан дош ду Къуръан, Делан дош говза ду. ХӀора хьарф, хӀора дош шен маьӀна долуш, кӀорге маьӀна долуша, хаза дош ду АллахӀ Делан дош. Ва иза Къуръанехь тидо йича, АллахӀ Дала адаме кхойкхучу хенахь, хьайн адам доцу кхечунга кхайкхам бечу хенахь, ша тайпа хуьлу цуьнан и кхайкхар. Масалан, АллахӀ Дала: يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Я арду, ард латта ду. Иза латте амар дина АллахӀ Дала, и латта адам санна, кхетам болуш санна. Я арду аьлла АллахӀ Дала, я айятухал ард ца аьлла. И айюха бохуш долуш долу и хьарфа хӀинца дерриге дийцича вай дукха дийца дезар ду, делахь а адамега я кхечунга само йойтуш хӀума ду-кх иза. И я бохуш долу и кхайкхам, хӀай бохучун тӀаьхьа, и нагахь санна и далийнехь, и кхойкхуш долу хӀума гӀопаллехь ду бохург ду иза. Сема дац бохург ду иза. Делахь и латта, и стигал Делан амаре хьоьжуш сема йолу дела, АллахӀ Дала: я арду блаӀи аьлла, хӀай латта, хьайн хи чу оза, ва я самау акълиӀи, хӀай стигал, дӀасаца, и хи сацаде аьлла, Нухь-пайхамар къоман Ӏазаб дечу хенахь, и сацочу хенахь Дала дина долуш долу амар ду иза. ХӀунда ца аьлла хӀара меттехь и само йойтуш хьарф, хӀунда ца аьлла? Уьш сема долу дела, гӀопаллехь доцу дела, уьш самадаха хьашт доцу дела. Амма адам дуьйцучу хенахь Дала: я айюхал инсан, ма гӀаррака би раббикал карим, я айюхал инсан, иннака кадихьун ила раббика кадхьан фа мулаких, бохуша. يا أيها аьлла, само йойтуш, и хьарф далийна, хӀунда аьлча адам гӀопаллехь долу дера. Адамма самадаккха дезаш долу дера, адам татта дезаш долу дера. Цундела адам гӀопаллера самадоккхуш долуш долу хӀуманашха цхьа ши-кхо хӀума хьахор ду вай, доцца хьахош, ин ша Аллаху таӀала. Уггар хьалха и Аллах Дела вовзарца адамма Аллах Дала мелла герга доьду. И Аллах Дела вовзар цуьнан чӀогӀа мел хуьлу, Далла муьтӀахь хилар адамийн совдолу. И Аллах Дела вовзуьйтуш хӀуманашха ду Аллах Делан цӀераш йовзар. Иза цӀераш чу ахь цхьа цӀе ю вайга само йойтур йолуша, и хӀун цӀе ю хьуна аьлча, Ар-Ракъиб. Хьуна тӀехьоьжуш верг ву иза. Хьуна ахь оларг, ахь дийрарг, ша дерриге хаа хууша, хьуна терго йийрарг. Хьо ларвеш, хьоьга хьажа хьоьжуш, хьан дола дийрарг ву иза, цхьаллиг вара цхьа хӀума шех къайладер доцуш, ولا تخفى عليه خافية, цхьаллиг вара цхьа хӀума Делах къайладер дац. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Ямарта хьажа болуш болу бӀаьргий, иза вай даг чохь долуш долу, вай хьулдеш долу хӀума, ша дерриге хууш волуш волу дера ву иза, иза цуьнан цӀе Ракъиб ю. Ар-Ракъиб, оьрсийн маттара аьлча, иза наблюдатель бохург ду-кх иза. Вай тахана хӀокху чохь дӀахӀоттийна камера хилча, вай олург лардийр ду вай, вай дийриг лардийр ду вай. И Аллах Дела субхьанаху ва таӀала вайга хьоьжуш, вай гуш ву иза, хӀунда аьлча Ас-СамиӀул Басир, массо а хӀума хезаш волуш, массо а хӀума гуш волуш волу Аллах волу дера иза. Цундела цхьамма, Ӏелам стаг, Ар-Ракъиб цӀе юьйцучу хенахь, цунах муха кхета деза вай аьлча, ахь цхьа хӀума олучу хенахь хьуна хаийла, Аллах Дела хьо хезаш вуй. Ахь цхьа хӀума дечу хенахь хьуна хаийла, Аллах Дела хьо гуш вуй. Хьо вист ца хуьлучу, Ӏад Ӏаш волчу хенахь хьуна хаийла, хьан дагахь дерг Аллахьан Далла хууш дуй аьлла-кх цо. Цундела цхьаллиг вара цхьа хӀума къайлах даккхалур долуш дац вай Аллах Делера. Иштта и вайна тӀехьоьжуш волуш волу Аллах ларван веза вай. Стенца ларван веза? Муха ларван веза? Аллах Дала бохург дарца, Аллах Дала ма де бохург дитарца, хьо Далла муьтӀахь хиларца, Делаца йолу юкъаметтиг, нахаца йолуш йолу юкъаметтиг тоярца. Иштта иза Ар-Ракъиб бохуш йолуш йолу цӀе еана вайна Къуръан чохь. Масех меттехь еана иза, царах: «إن الله كان عليكم رقيبا», боху Дала. Баккъалла и Аллах субхьанаху ва таӀала шуна тӀехӀоьттина шуьга хьоьжуш Ар-Ракъиб ма ву иза. Шу терго еш, шу хьожуш, шу лардеш ву, шех цхьа хӀума къайладер доцуш. «وكان الله على كل شيء رقيبا», Аллах ма ву хьуна массо а хӀуманна тӀехь терго еш, ракъиб аьлла, хӀокху аятехь деана. Цхьа байташ олучо боху: «إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب، ولا تحسبن الله يغفل ما مضى، ولا أن ما يخفى عليه يغيب». Хьо цхьа муьлхха а хьайн заман чохь, цхьа дийнахь, со хӀинца къайлавелла-кх, со хӀинца хьулвелла-кх, алий ма ала, делахь а ала, хьайна тӀехӀоьттина хьоьжуш Аллах ву, и цу хӀуманна ойла е, хьуна моттале ма мотталахьний дӀадахана долуш долу хӀуманна Аллах Дела гӀопал хилла, Аллах Дела гӀопал вац, массо а хӀуманна Аллах Дела субхьанаху ва таӀала хууш, гуш, хезаш ву иза, цхьаллиг вара цхьа хӀума шех къайладер долуш дац шуна Аллах, боху. Субхьанаху ва таӀала. И цӀеро вайга само йойту. И Аллах Дела вайна тӀехьоьжуш вуй хиъча, вай Делаца йолуш йолу юкъаметтиг, нахаца йолуш йолу юкъаметтиг тояйтуш хӀума ду иза. Цундела оцун ойла еш ду вай, само ян дезаш ду. Иштта вайга само йойтуш долу хӀуманашха ду тахана хӀара тӀебаьхкина болуш болу хӀара беза баттанаш. ХӀара бетташ хьокъехь вайна Хьусайна дуккха пайден хӀума дийци, и вай хӀинца и дерриге юхадуьйцур дац. Делахь а вайна цхьа хӀума хаа деза, Аллах Дела субхьанаху ва таӀала ша кхоьллина долуш долу хӀуманах шен луъург харжа йиш йолуш ву. Аллах Дала пайхамаршах, хӀара пайхамар гӀоле ву аьлла, пайхамаршна юкъахь цхьаъ вукхалла гӀоле волуш хаьржина. Аллах Дала, субхьанаху ва таӀала, деношах хӀара де гӀоле долуш денош хаьржина, таханлера де санна, масалан. Аллах Дала иштта бетташ бу хаьржина, вайна Хьусайнас далийна долуш долу аятехь ма-аллара: «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم». أربعة, биъ бутт бу уьш. Раджаб бу, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам бохуш болуш болла биъ бутт бу уьш. ХӀунда бу уьш Мухьаррам? Чи أشهر الحرم хӀунда бу уьш? Аллаха Дала, субхьанаху ва таӀала, цу чохь муьлхха зулам хьарам дина ду. Кхечу бетташкахь мега бохург дац иза. Аллаха Дала зулам дарра массо а бетташкахь а дина хьарам. «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», аьлла, хӀокхахь къастина, ицу биъ баттахь ахь дина долуш долу дика, ахь дина долуш долу гӀо, кхечу баттахьчулла чӀогӀа гӀо долу дера, сов зе хир долуш хьуна, къа хир долуш, ахь дика динехь сов дика дер долуш ду. Цундела Аллаха Дала, субхьанаху ва таӀала, «فلا تظلموا فيهن أنفسكم» боху. Нагахь санна и биъ бутт безбина буй хууш, вай и ларбеш балахьа, хӀокху аятехь Аллаха Дала хӀун боху: «ذلك الدين القيم». И ду шуна нийса дин. Аша и бетташ лардар, ицу бетташкахь аша зулам ца дар, зулам ца дар бохург хӀун ду? Зулам а чулацам болуш дош ду. Зулам а ахь Делан хьокъехь долуш долу хӀуманна деш долу зулам ду, Делан амар дохийна, Дала ма де бохург дина. Иштта нахаца юкъахь, юкъаметтигехь долуш долуш долу зулам ду. И шиъ а зулам а цуьнан хуьлуш долуш долу зе, цуьнан хуьлуш долуш долу къа хьоьга доьрзуш ду, хьуна хуьлуш ду иза. Цундела Аллаха Дала: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم» бах. Аллаха Дала зуламах лардойла вай. Иштта вай иза бетташкахь сов довлахьа, вайна ял сов хир йолуш, вайна шорта Аллахера къинхетам, дика хир долуш долу бетташ ду уьш. Цундела иза бетташкахь вай хӀун дан деза? ХӀоранна шен-шен цхьацца хӀокху Ӏамалехь сов волуш хуьлу. Масалан, цхьаъ сагӀа даларехь сов волу, важа марханаш кхабарехь гӀоле хуьлу, важа ламазаш дарехь гӀоле хуьлу, важа кхечу хӀуманна тӀехь гӀоле хуьлу, и ша гӀоле волуш долуш долу хӀума сов даккха деза цо. СагӀа лучо сагӀа сов даккха деза, марханаш кхобучо марханаш сов даккха деза, ламазаш дечо ламазаш сов даккха деза, иштта кхидӀа, хӀунда аьлча Аллаха Дала иза деношкахь йина йолуш йолу Ӏамал вайна ял сов йоккхур йолуш йолу дера, Аллаха Делан къинхетам барам боцуш шорта бу. Иштта вай гӀопаллера юхадерзош долуш долу хӀумаш ду-кх хӀара биъ бутт. Аллаха Дала, субхьанаху ва таӀала, вайх къинхетам бан лууш ву. «فلذلك خلقهم», цундела кхоьллина ду ша аьлла Аллаха Дала, субхьанаху ва таӀала, вайх къинхетам бархьама, вай гӀопаллехь долчуьра самадохуш, вайна цхьацца денош билгал доху, цхьацца хенаш билгал йоху. Уьш билгалъяхча, вай а само йо я, ицу беттан деношкахь, ицу хенашкахь вай а само йо, Далла герга дарехь сов довле, Дала ицу бахьана долуш вайх къинхетам хила тарлуш болу дера, вайх къинхетам бан лууш ву иза. Иштта вайга само йойтуш долуш долу хӀумнашах ду, вай лийр дуй вайна хаара, хӀара тӀебехкан болуш болу хӀара бетташ, вайна юха шар богӀий ца хаьа вайна, хӀунда аьлча и валар цӀеххьана догӀур долуш ду. И вайна тӀекхаччале хӀара бетташ, хӀара хан эрна ца йогӀуьйтуш, Далла муьтӀахь хиларехь сов девлла, Аллаха Дала бохург дарехь сов девлла, ма де бохург Ӏаддитан, вовшийн къинтӀера а девлла, Аллаха Деле тоба а дина, вай а Деле дерза дезаш хан ю хӀара. Аллаха Дала, субхьанаху ва таӀала, Шега дерзанчарах хӀокху бетташкахь, кхидолу бетташкахь, Шена муьтӀахь долуш, Ша реза ван гӀертачарах дойла вай а. والحمد لله رب العالمين.